Hello loite ho, tuni hin The Mummy, Tomb of the Dragon Emperor kiti hi ana sei u hite. Athusim kipat a chun China gam ahung kimu in, kum sot tahpi masangin adih le adih lou jeh ahin, gal nasatah chu ana um in, gam ijat ham khat ana mangin, chujongle lenggam hat ding akichu jeh uva chun khat le khat akisat to uve. Hiche phat laitah a chun Dragon Emperor kiti lengpa hin leiset chung pumpi a lengvai hop ding, vaipoh ding atin, lenggam tampi amapa kisatpi ahin ahung uvin ana jou khapouve. Amapa hin lenggam adang ho chu khat khat in ahin toupha in, China gamsung chu akhut noiyin ahin koitai. Ahivangin phat kiti hin koima anga lou jeh a chun hiche lengpa hi ateh in athi vah ding ahitai. Hiche jeh chun lengpa hin ama hinkhoa thi kiti hi umsah louva, aphat seh a hing jing ding ti lunggel hi ahin neitan ahi. Nikhat lengpa in doithem numei khat in mi akumkho a, athi theina lou ding abol thei e ati jeh a chun, hiche nu hol a chun ama noiya um ho khat chu asoltai. Doithem hol a kisolpa jong chun doithem nu chu agamudoh tan, amani jong akimuto to hun a kon a chun ana kingai hun in ana kideidoh hun tan ahi. Doithem nu chu lengpa kom ahung lhung tan, lengpa lunggel bangin doithem nu chu amel ahoi in, amanu amudoh a kon a chun lengpa jong chun alungset in angaipan tai. Ahin, lengpa in doithem nu le anoiya umpa ana kidei thu chu ana hepon, ahivangin hiche thu hi ana kiselsao joupoi. Ajeh chu doithem nu le akideipipa nikhat ana umbom hun chu lengpan amudoh in, hiche amudoh a kon a chun ana lunghang lheh jeng tan ahi. Nikhat doithem nu chu lengpa kom in ahungin hitin aseitai. Kei hi nanoiya umpa toh kakingai in kakichen nom hon e tin asei in ahile lengpa jong ana nom in, lengpa in, ipi pi hile tuhin hiche masang a chun kei hi athi theilou immortal neiso masan tin asei in ahile doithem nu jong chu ana nom tai. Doithem nu in lekha ahin phohdoh a lekha chang ahin sim a chun, lengpa tahsa chunga thahatna kipe be tabangin aume. Chujou chun lengpa in doithem nu chu pamlang a ahin puidoh in ahile akideipipa chu lengpa in tha dingin ana matsah in, apet pet in ana that peipei tauve. Hiche pettah chun lengpa in achem chu aladoh in doithem nu chu ana sunlih tan ahi. Chomkhat jouvin lengpa le sepai ho min a mitlhi tobang ahung longin, song milim ti diham, lei milim ti diham ti chu akisoh uvin, doithem nu jong chu athao ham kiti hiche lai mun a kon a chun ana jamdoh tai. Aumdan chu doithem nu hin lengpa umchan hi phat masa a kon a ana het jeh a chun, lengpa thusei chu ana ngaipon, ama hin lengpa chu gaosam a lei milim kisohsah ding ti hi ana bol ahitan, hijeh a chun lengpa le sepai ho chu lei milim song milim akisoh tauve. Kum sang ijat ham khat ana chetan, 1946 kum chu ahitai. Lengpa le sepai ho lei noiya kivui ahiuvin, amaho hin kithah cho hing kit ding ti hi ana ngadan u ahi. Hiche phat hin Rick le Evelyn ahung kimun, Evelyn chu lekha jih them khat ahitan, amanu hin ijeh ma thilsoh ho ajih a konin lekhabu ni ajih chai tai. Evelyn hin lekha asosah ding pa koma chu lekhabu thum kahin jih chai ding ahi atin, ahivangin Evelyn in lekhabu thum alhinna ding chu ana jih chai mongmong thei tapoi. Alangkhat langa Rick le Evelyn chapa Alex chu China gama thil khol dinga aum chu akimun, hiche laiya chu amaho in lengpa lim chu khotdoh tei ding ti hi ahin, chuin amahon jong masang laiya lengpa ana chenna kot amudoh uva chun ama le aloi mi thum chu alut uvin thil khol thei thei, hol thei thei chu ahol tauve. Insunga chun lengpa sepai ho milim akiso chu agamudoh uvin, hiche pettah chun melhetlou numei khat ahungin, Alex loi teni chu ana that tai. Hiche lai muna milim um ho chu alengpau thupeh ngai tobanga mun khat kibang chetna avet u chu Alex in amun, chujongle hilai insunga chun compass khat jong agamudoh e. Alex le akilhonbompi pa in compass ahon hon a konin leiset ahung khinem in ahung kikehsoh in Alex hiche lai sunga chun akilehlut tai. Hichun Alex in ahin kilhonpi pa chu melhetlou nu chun ana thimilsah in, chujouvin Alex toh chun melhetlou nu chu akidalhon tan ahile, Alex in melhetlou nu amai chu ana muman in, chujouvin hiche nu chu hilai mun chu dalhan ana jam tan ahi. Alangkhat langa Rick le Evelyn ahung kimun, Rick upa Jonathan akimupi hon a chun, British khut a um China gam a Shangri-La kiti mun a ipi mit ham khat thah ding thu chu akihou tauve. Hiche lai a mit tabang hi China te gou ahi jeh a chun, British te in lepeh kit ding tia hiche sana chu Rick le Evelyn angansei u ahi. Alangkhat lang a Alex chun anu le apa hi ana gel khoh pon, amaho insung kikah a kilungsetna hi ana gamlha lheh jeng tan, hijeh a chun Alex in anu le apa amu le alungthim ana nopmo jin ahi. Achapa hon hitia aum vang chun Rick le Evelyn hin minu pha le mipa pha hiding bou hi ana gel hon e. Hichun Alex in na atohbompi Wilson kiti archaeologist pa chu General Yang kiti pa khutnoiya natong ahi chu ahin he hon tan. General Yang in kum ijat ham khat masanga lengpa ana gaosapnu doithem bolnu bou chun lengpa le sepai ho hi choh ahing thei ti hi lunggel ana nei in, chuin Rick le Evelyn in ahin choi hon mit tabang songmantam chu alahpeh tan ahi. Hiche songmantam mit tabang chun mi athah ahin dohsah thei kit ahin, hichun insunga chun galmi sepai khat sakol kangtalai chunga atou chu akimu in, hiche kangtalai anung langa chun lengpa thilong chu aumin General Yang hin thah cho hing kit ding ti hi ahi. Hitia General pan abol masanga chun injo a melhetlou itinu le Alex chu khaova ahung kikhai honin General pa chu alho honin ahile, General pa in akhutna achoi songmantam tabang chu lengpa tahsa chunga chun chutalouvin sakol kangtalai tolpa chung chu ahet kha tai. Songmantam tabangin milim chu ahet kha a konin asungin twi tabang alutnin, chea kon chun milim chu ahung hingdoh tai. Hichea kona ihet theiu chu ahile, sakol kangtalai tolpa joh chu lengpa ahin, thilong kijampa chu ana hipoi. Lengpa ahung hindoh a chun Rick le aloi hon meithal a akap vang uva chun lengpa ana hat behseh jeh chun imacha ding atipon, akama konin mei ahin semdoh tai. Hiche pettah chun lengpa koma General pa chun, kei hi nasoh kahi e, tile sakol kangtalai chun ahin tousah in, lengpa le General pan hiche lai mun dalhah ding ati hon a chun melhetlou nu le Alex chu akithol honin sakol kangtalai noiya chun akikhai hon tai. Hiche laiya melhetlou kitinu hi amin Lynn ahin, Alex loite ni ana thatnu chu ahi. Ahivangin tuhin Alex le Lynn hi golcha tabangin aum honin, Alex in Lynn kitinu hi ana deicha e. Alex le Lynn hin upai khat bola lengpa koma chu lhun teitei ding ti hi ahin, ahivangin hiche pettah chun General pa in Lynn le Alex touna toh chun amani touna chu ahin sukhanin amani chu ana jam hon tai. Chujou chun Lynn in Alex nu chu chemkhat avetsah in hitin aseitai. Hiche chema hi lengpa lungchang chu isut tokah uvin thiponte tin aseiyin, aumdan chu hiche Lynn kitinu hi phat masa laiya lengpa le sepai ho ana gaosapnu, doithemnu chanu chu ana hidan ahi. Hichun Lynn in Alex te inko koma chun Himalaya a songmantam sana kikoina aumin, hiche sana kikoina a chun General pa in apoh songmantam chu kikoi le Pool of Eternal kiti mun lampi chu ihil dingu ahi. Iham tia lengpa in Pool of Eternal kiti twi chu adon ahile ama hi athi theilou immortal chu hiding ahitan, asepaite song milim kisoh ho jouse jong chu mi tahtah hung soh diu, ama hi doujou hoiho hiponte. Hijeh chun aman hiche abol hi khamna thei dingin kaseina muna chun cheu hite tin aseitan ahi. Amaho jong Himalaya umna lang jonin vanlenga hung tou uvin, General pa le lengpa umna lang chena dinga chun ana um masa tauve. Lengpa le General hilai muna hung lhun uva chun amaho kikah a gal ana umtan. Sepai ho khutna galmanchah a aum phatna chun Lynn in kithopi dingin Himalaya a um saho chu akoutan ahile saho jouse chun sepai ho chu ana thattan. Ahivangin lengpa hiche lai muna ahunga apenna chun saho chu akichauvin ajam tauve. Chujouvin lengpa jong songmantam kikoina ding tower a chun ahung kaldoh in songmantam chu akoitan ahile songmantam chu ahung vah in, hichea kon chun Shangri-La a twi kikoina lampi chu amutan, hiche chu adon ahile ama hi athi theilou immortal chu hiding ahitan, chujongle asepai ho jouse jong chu thah ahin ding ahitai. Hiche pettah chun Alex in lengpa chu kham ding atin akhutna achoi dynamite bomb chu mol lang, buhbang ho umna langa chu se ding ti hi ahin, buhbang ho kise dana kona buhbang tampi hung jal ding lengpa chu suhboi ding ti hi ahin, hitia Alex in abol masanga chun lengpa in ahin mudoh in chem ahin pei in ahile, Rick in achapa huhdoh nom jeh a chun ama joh ana kidon ahileh, atahsa chunga chun chem chu ana kiphut tai. Alex in bomb chu molbuh banga ana sedoh ahitan, hichea kon chun bomb chu ahung pohkeh in, buh bang tampi mol hoa kona chun ahung kitol lhatan. Hichun injoa Lynn in akou gamsa ho chu ahungin amaho loi chu ahuhdoh tauve. Rick chu ana kihasuh khah lheh jengin ama hin ahinkho ana bei ding ni chu anga tho ahitan. Chuin sa ahung kithopi hoa kona chun Rick chu Shangri-La twikul lang chu ahung gei tai. Amaho ahung nauva ko khat amu uvin, hiche koa alut uva chun Lynn nu, masang laiya lengpa le sepai ho ana gaosap nu doithim nu toh chun aga kisuto tauve. Hichun Lynn nu in twikul a twi chu jangin Rick chu ana jandam tan. Chuin Alex in Lynn nu koma, hiche ho tah hin nang kikah a hi ipi um ham ahilouleh ajeh ipi ham tin adong tai. Lynn nu in ahin donbut in, kum sang ijat ham khat masanga chun lengpa in kakideipi, kakingaipi Lynn pa hi ana that in, kei jong chem a eina sun e. Hichun nangho nahung kithopiu sa ho chun kei jong ihung kithopi uvin, hinna twikul chan chu ihin pulhung uvin, hichea kona chu kahung hindoh ahi tin asei tai. Tua hi ken lengpa chu alou theilouva twikul a twi chu adonna lou dinga kakham angai tai. Iham tia twi chu adon khah ahileh, atahsa chunga hatna jatjat ahin nei ding, asepai ho jong ahin suhhing ding, chuleh ama tahsa chunga hi salim kiso theina jong ahin nei ding ahi, hijeh a chu kham teitei angaiye tin asei tan ahi. Chujou chun Lin le Alex chu ahung kimu in, amani akingai lhon hi Lin ana nompoi, ajeh chu Lin hi anu tobanga athi theilou immortal chu hiding ahitai. Alex vang achuti theipon, hijeh chun Lin in Alex chu akilungset sah nompoi. Hiche louva ajeh lentah khat chu ahileh, Lin nu hin apa ngaiya ana kap ho chu Lin hin amua kona Alex hi kilungsetpi louva dalse joh ding ahin ti ahitai. Hiche jou chun Alex apa koma ahungin anu le apa ana dalse ho jeh chun ngaidam akithumin, phat masa tobang hitalouvin amaho inko chu kipah tah in aumbom tauve. Phat chomkhat jouvin lengpa le general pa chu twikul umna langa chun ahung lhonin, doithim nu chu ahung bulu lhonin, ama kithana ding chem jong chu ana lahpeh tan ahi. Lengpa jong twikul a chun ahung kide tan ahileh, chomkhat jouvin luthum nei dragon chu ahung kisuh tan. Hichea kona chun lengpa nailut mi chu aum tapouve. Phat chomkhat jouvin lengpa in Lin chu ana manin ana lhohmang tan ahi. Chujou chun doithim nu chun achanu chu alou theilouva huhdoh teitei ding ti lung ana gelin, hichun Rick akoma ahungin, lengpa in asepai ho ahinsahna ding muna chu helicopter a ama sanga ilhun masat thei u ahi atin, ahivangin lengpa toh gal kisahna kidal ding ti chu thil bei vang ana hipoi. Hiche jeh chun Lin anu chun plan khat kaneiye tin hitin ahin seitai. Lengpa in agalmi ana tha ho chu Great Wall of China a ana vuiya, alhagao ho chun Great Wall of China hi aven ding ahi tia gaosapna ana nei ahi. Amaho loi chu thodoh a, amaho langa pansah ding ti hi ahin, hiche hi abol ding ahileh, doithim nu le achanu athi theilouna immortal kiti hi ana bei ding ahitai. Hiche tailou adang aumlou phatna chun doithim nu in athisa ho chu ahin kaithou tan ahileh, khat khat in leinoiya kona chun ahung doh uvin galsat ding ati tauve. Alangkhat langa lengpa in asepai ho ana kaithou phatna chun amaho kikah a chun gal lentah chu ana um tan ahi. Alangkhat kaiyin Lin nu le lengpa chu chemin ana kisatto lhon tan. Lin anu achem alen mang phatna chun lengpa in chemin ahin sunin ahileh, chem chu akhutnin ana matpeh in, hiche pettah chun lengpa akithana ding chemcha akonga apoh chu doithim nun amua konin lengpan ahin sut chem chu asut peisah in, lengpa kithana ding chem chu ana lahpeh tai. Lin jong anu akisuhkhah amu phatna chun anu kom belin ahung tan. Lin nu athi masanga chun chem chu Evelyn ana pen, hiche chem hi lengpa lungchang sun leu chun thi ding ahi atin, chomkhat jouvin Lin nu jong chu ahinkho ana bei tai. Chujou chun Rick le achapa Alex chu lengpa kidalpi dingin ahung lhonin, hichun lengpa chu sa khat ahung kisoh in Alex toh akidal lhon tan ahileh, anung langa konin Rick in chem a chun lengpa chu ahin sun tan ahileh, chem achom jeh a chun alungchang chu ana phapoi. Chuin lengpa chu mihem ahung kisoh in atahsa chunga chem kiphut chu alan, Rick chu asep in ahileh, bang khat ana khan chem chu ana bong tai. Rick in lengpa koma, "Pasal nahi ahile doi thu chu leh mangin lang hungin kidal hite," ati. Alangkhat langa Alex chu akisuhkhah jeh in akijamin, apa le lengpa vang chu khuchengin ana kidal lhone. Amani akidal laitah lhon ahin, Rick in lengpa chu chema sut ding ati le, lengpa in Rick khut chu ana tuhpeh in, hiche pettah chun anung langa konin chem bong khat a chun Alex in lengpa chu ahin sunin, Rick in jong achem sut a chun asun pei in ahile, alungchang chu ana tongkha in athi dingin aumtai. Alangkhat kaiyin Lin le Evelyn chu akitho lhonin general pa chu ana thatdoh lhon tan ahi. Hiche pettah chun lengpa jong chu athi dingin aumtan, atahsa chunga chun lava ho tobangin aumin ahinkho ana beitai. Pam langa sepai ho jouse jong chu ana thi in vutvai akisoh in alengmang tan ahi. Amaho loi jong pam langa ahung lhaidoh uva chun Great Wall of China a kon sepai ho chu gal ajo jeh uvin kipanan akhut ana dom tauvin. Hiche laiya lamkaipa hi koidang jong ahipon, lengpa noiya natong, Lin pa, doithim nu jipa chu ahin, amapa hin amaho vutvai akiso masang uvin achanu chu achaina a dingin aven, Lin in jong apa chu aven, apa ho loi chu vutvai akisoh uvin amang tauve. Phat chomkhat jouvin Lin le Alex chu aumbom lhon akimun, Lin tahsa chunga immortal kiti, athi theilou kiti aman phatna hi Alex toh ana kilungset kit dan ahitai. Evelyn upa Jonathan chu ahung kimu kit in, amapa hin Shangri-La song mantam kiti akipoh a, Peru gama mummy umlouna a kache ding ahi atin, hiche lai mun chu agalhun phat chomkhat jouvin mummy aume ti hi ahin hetai. Tunia thusim iseiu chu hichan hin akichai tan, isei sung uva seikhel, seival, seilhinglel aum ahile kingaidam to cheh u hitin, hitiho tobang thusim ingainom uva ahile like, subscribe, share ana bol u hitin, aban teng thusim ngaitah pumin ana kimuto kit tau hite.